Bah, bangun. Ada sahur kada? Masa puasa hari pertama kada sahur? Puasa kada? Oh. Gila. Ayo bangun. Jam berapa sekarang? Lakasi. Hah? Iya, iya, iya. Akhirnya sawat sahur juga puasa esok kita. Ya muslimin, ya muslimat, waktu imsak sudah tiba. Selamat menunaikan ibadah puasa. Kukira makan tadi sudah. Sudah sahur lah? Sudah menyai. Sudah apanya? Apabila ikam sahur? Itu nasi kada tagarak jua. Sudah nah. Sudah pabila? Kam tu mimpi tadi. Mimpi? Ih, ih. Apa jadi mimpi? Makan, makan tadi menyai. Imsak sudah sana. Imsak. Ada jadi puasa nih. Imsak sudah. Untung rumah di baujungan lah. Kada ada tetangga, kawa berokok, kawa ngopi. Nyaman banar rumah di baujungan nih bulan puasa. Hei, maunjunan kita nah. Eh, maunjunan. Bah, orang puasa maunjunan, mambari lapah aja. Indah aku, panas nah. Wah, puasa garang ikam tuh. Apa itu? Puasa. Ini kah? Ini anu, apa, ramuan ini nah gasan menumbuhakan bunga. Nah, ayo sudah. Dulu, dulu. Kita maunjunan nah. Iya kah? Anu nah. Apa yo? Karena timbul lapah kita maunjun tuh, hari puasa panas ai. Astagfirullahaladzim. Puasa itu jangan dijadikan beban, beraktivitas kaya biasa aja pang. Jangan dijadikan beban, puasa tuh kan wajib lo. Nah, masa dengan kewajiban nang ada itu kita lalu istilahnya kada kawa beapa-apa lah. Wah, kita salah ya kalau nah. Ya kalau nih kawanku nih. Tahu juga ininya. Puasa kadang sih tuh. Puasa lo, hari puasa. Udah sehat benar ya tuh. Pagi kalau masih nih. Itu apa itu? Hah? Itu apa itu? Bentuknya kaya wadah makanan itu. Ini kah? Ini sesanguan. Siapa tahu di sana kan kena kita di paunjunan tuh lapar kan. Sama aja itu. Ah, napanya? Anu, ini yang penting kita niat dulu puasa, ya lo. Nah, kawanannya nah, kawanannya bujur muhanya kriminal kaya ini, nya tahu nih masalah niat. Innamal a'malu binniyat, ya kalo. Nah. Aduh tahu. Aduh. Ayo dah maunjun nah. Udah aku peler. Iya sudah. Apa karena di sana? Ya, Mengapa ada ini? Itu niat aja ikam, berarti niat membawa bontot, membawa sangu ikam niatnya, ada niat puasa apa gitu. Aduh, nasib, ikam. Ayah, ikam ni kada pitahu di agama ikam nih. Ikam aja dah berdua dah tulakan dah. Kelar aku. Bagian empat aja sudah. Dah. Pak. Nah, kopi. Itu kopi. Anu, Pak. Rokok. Kada puasa. Nah, Kang. Aku kada besahur pang. Mun kada besahur tuh sah-sah aja kada puasa tu lah, ikam. Sama ai, baik aku, aku puasa. Aku besahur, ini gasan sesanguan banar, kalau pina kelaparan. Udah mau pang kaya itu. Kada mau kaya apa? Berniat tapi bawa sangu. Iya, pokoknya kan kita tuh munnya situ kena kada jadi lapar seharian, berarti full puasa, kita kada jadi makan. Nah, takoni Pak Ustaz, nah Pak Ustaz. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini tahu akarnya. Ayo. Takoni ha situ masalah niat, Pak Ustaz ai. Ini lo, Pak Ustaz, lo. Ulun nih, Pak Ustaz ai, puasa. Puasa aja, besaur aja tuh ulun nih. Cuman istilahnya ulun nih handak maunjun nih, membawa sasanguan nih, makanan nih, nasi nih. Siapa tahu kena ulun kelaparan di paunjunan tuh, ulun makan. Tapi munnya kada, munnya kada kan kada jadi makan. Berarti kan puasa nih full dong. Jelasakan, Pak Ustaz, jelasakan. Maraja tahu mestinya nih. Bujur haja niat ikam nih. Nggih. Cuman ngaran tabawa nasi nih. Nah, bisa lain pulang, bisa taubah pulang niat nih. Nah, gitu. Tapi, Pak Ustaz, kan kada dimakan, Pak Ustaz. Iya. Misalnya ulun kada jadi makan, ya kalo. Iya, iya. Berarti sampai kena waktu maghrib kena. Iya, handak bebuka. Handak bebuka berarti. Oh, kan kada jadi tamakan nih, kada puasa ulun. Bisa. Full. Bujur haja niat pian tuh lah. Cuman ada niat bawa nasi pulang nih, kayapa kisahnya nih. Hah? Pacangan babuka pulangnya. Kada boleh itu lah. Kada. Mun sudah tabawa nasi nih, gudanya lebih barat lagi. Ngarakan tuh. Inya nih kada puasa jua, Pak Ustaz ai. Ikam puasa lah? Ulun anu, Pak Ustaz ai. Bujur pang kada puasa. Nggih, nggih. Tapi anu, kada sahur pang ulun, jadi sah-sah aja kita kada puasa. Urang tuha kada puasa, kada sahur, kayapa kisahnya? Aja, Pak Ustaz ai, itu aja. Jadi ini tasalah, Pak Ustaz, ulun nih lah. Iya, tasalah. Wah, muka itu. Tasalah sini. Napa? Bulikan ka rumah. Aneh jua. Eh, kita nah. Iya. Iyalah. Oh, makasih banyak, Pak Ustaz lah. Iya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, saya pada lagi kafe. Nah.